Ngo ba yao yora bana ngai shon. Ana kyo long tong mo na rame re. Tagon, tagon kai. Ana ne nganao mo sum yu ne rua. Tale kyao che a kyo ngai ne. Tale kyao che a kyo ngai ne. Long muk so wa, kata muk so we mata, thoe le kara ra pora. Tale kyao che a kyo re nganao sum yu kala. Che a kake le long tong me. Mabu make machi make ra ru ngai ra. Long tong ra na re, kake le ra na re, che khum jam ngai, nga ru re nganao sam to kala. Kata tong che jam me mabu. Che International Phonetic Alphabet khao me pora pong zan, i ara na re, linguistic sign me pora na re. A kyo jam re nganao long kyo kuru chi ra, nga ra ru re nganao mo sum lo kala. Song gui tale, tagon kata ra, tagon. Tagon ra na re, yon ra a lo a, pe majo, i pe majo. Tong che a kon, yon ra lo me pe majo ra re, ta ru ngai. A ru a tagon a lo, ai ra. Amo, tanyam. Tanyam kara che, namba shi che, che a tanyam che ngai ne. Ara tanyam a, tong che ra a yin me. English kyo a comma ru ru la kai to ne, i comma sign ngai ra, i punctuation mark, comma sign, i a ru re, long kyo a tanyam kata ru ngai ra, thoe nyam yang, nge cha ra kum che me, comma ru ru re, nganao a tanyam ka mang ru ngai, a ru re sam to ne. A tong de che a, thoe khang, thoe khang kara ru a, thoe kyang khang khang sa, cha me tong che lo ne, a tong che ra khik o me, lam yang kyo ngai ra, she ka pao ru ru, wasa na long pao ri, wasa na long pao ru ru, a ra ru, she ka pao ru ru, i English kyo ngai ra, colon kata ra, i colon. Colon kara ru re, nganao long kyo a, thoe khang kata, chi ru a, thoe kyang khang khang sa, nge yu cha ra, a lo me chi ru pong zan ngai, nga ru re, nganao sam to kala. Among tazao, tazao kara ru a, nganao muk tong kyo wese ta kyang kyo lo ru, i che tong che, ta che jo ne, ara tong che a tong me, wese kyang ta kyang kyo lo ru re, tazao kata ra, chi ru a, punctuation mark me ngai re a, chi ru a, exclamation mark kata tamuk tading e mato a me ngai ra, cha me a che, ta che la pong zan ngai. Exclamation mark e mak, long shai kora i computer muk sok pe tong re, long tong tazao tong re, exclamation mark tong ru ma ngai, chi ru ta to. Muk tong kyo ta khe yong a ru yong, kai to cha ru ngai. Ara ta myo ngai long a computer me tong lo o re apostrophe, apostrophe pong zan re ma ngai, ara po kyo re ma ngai, chi ru, wese kyang ta kyang yong nganao tong zo cha ru ngai ra, ara ru re, computer Microsoft Word me pe ru tong, Adobe PageMaker me pe ru tong kara ru re, a su a yo go ra o re, a ngo kyo ngai yang re, dam sho yo ne, ana o a, che tong che mo ra ru za ngai mo yang a, cha ra ru re za sam ka lang, tazao kara ru a, tsao tsao tsa, nge ra na re, che khom me ke ru ngai ra, ana cha me tazao kara re cha me re lo po ra, tsao ka i, ta cha cha lam phi ke na ha, tsao tsa lo thang na ra me, ke ru ngai ra, nga ra ru sam ka la. A me thong ta che a, thalang ngai ne, thalang kara ru a, English sign, punctuation mark sign kyo gu re a, semicolon, i semicolon re chi to ru ngai ra, semicolon, i a ru re, long kyo a thalang ka, thoe lang yang, i sa la bon ha, thalang, thoe chi ra ra me, chi ra na re, sign re, chi ra na re, a lo re, chi ru ngai ra, nga ru re, sam to ka lang, chi ru re, thalang kata ra. A me thamyong, i thamyong kara ru a, a tong kyo, wese shi kyang cha re ru kyo le ru ngai ra, chi ra na re wese shi kyang re ta myo a, close inverted comma long shai kora a ru ma ngai, close inverted comma re ma ngai, ara ru re nganao computer me nyang tong yu cha, long tong wa a tong kyo wese shi kyang kyo le ra ru re, to to ra ru re thamyong kata ru ngai, nga ru re sam to kala. A lo tale kyao che a kyo re nganao nge u kala. ဆၢမ့ၢ် ကၠၢမ်ၣ်ရဲၣ် တုံးတိၣ်ရၢ် မ့ၢ်က့ၣ်လိအူကလၢ်, စီၤဂံၢ်ထဂီၤ ယံာ်ပ့မဘိၣ်ရၢ်ဆ့ရဲၣ် ထဂီၤကတၢၢ်ရၢ်, အထဂီၤမ့ၢ်ပ့မဘိၣ်လီၤအါရဲၣ် အစၢ်တၢ်န့ၣ် အံၤ အစၢ်တၢ်န့ၣ်, အလီၢ်ထညၣ်ဘိၣ်ဝဲ ကလီၢ်ညၣ်ယါင့ၢ်ဆါန့ၣ် ယံာ်ထညၣ်မးရၢ်, အလီၢ်ထညၣ်ရဲၣ် ငါအလီၢ် ဝဲတိၣ်မုၢ်တယီၤယီၤယီၤ လံဆိၣ်ကဲဒီး ကမျၢၢ်ရူၢ် အံၤ ဆၢလၢ မ့ၢ် ထုးတကံၢ်ညၣ်က့ၢ်န့ၣ်, အမ့ၢ် ထဂၢၢ်ကလီၢ် ထဂၢၢ်ဂၢၢ်ဂၢၢ်စၢ် င့ၢ်န့ၣ် ဂံၢ်အီၤမ့ၢ် ယံာ်ထဂၢၢ်လိၣ်ဒ့ၣ်လီၢ် အရူၢ်င့ၢ်န့ၣ်, အံၤ ထဂၢၢ်ဃၢ်က့ၢ်န့ၣ်, အလီၢ်ဆဲး ထသၣ်ဝဲလိာ် ထသၣ်ဝဲလိာ်ကလီၢ် အမ့ၢ်ထသၣ်က့ၢ်က့ၢ်လီၢ် အရူၢ်မ့ၢ်စဲငါရၢ်, အံၤ ထသၣ်လီၢ်, အလီၢ် ထလၢကလီၢ် ထုးအလီၢ်ဃၢ် အံၤ အလီၢ်ဃၢ်မူလိၣ်လၢရူၢ်, အရူၢ်လိၣ်လၢစဲငါရၢ်, ကဃၢ်လိၣ်နဟါ ငါမူ ကထရူၢ် ကစလါဘိၣ်နဟါ အရူၢ် လိၣ်လၢမူငါရၢ် အံၤအလီၢ် ထလၢက, အံၤ ထမၠိၣ် မၠိၣ်က့ၢ်စဲအံၤ အလီၢ် ထလၢကလီၢ်. အံၤ အလီၢ် အဒိၣ်ဆိတလၢကလီၢ်န့ၣ်, အံၤ အရူၢ်င့ၢ်စဲငါရၢ် အလီၢ်. အံၤ အရူၢ် ဝဲနီၣ်ထုး အရူၢ်ထုးန့ၣ်ရူၢ်မး အလီၢ် ထဂီၤခၠောက်ဆ့ရဲၣ် ခရူၢ်ရူၢ်မ့ၢ်ယုံရၢ် ရၢ်ရဲၣ် ငနီၣ်တၢ်ဂူကလၢ်. အံၤ အလီၢ် စီၤဂံၢ်ထဂီၤ ပ့မဘိၣ်ရၢ် ထလဲခၠောက်ဆ့ရဲၣ် ခရူၢ်မ့ၢ်ယုံရၢ် မ့ၢ် ဂူရၢ်အီၤရဲၣ် စီၤဂံၢ် တဆဲအံၤ ထဂီၤ ပ့မဘိၣ်ရၢ် ထဂီၤရဲၣ်ဂူကလၢ်. ပ အ ပ, အံၤ ပ, ပ ကလီၢ် ငနီၣ်ပၢ်ရၢ် မူကီၢ်မ့ၢ်တ့ၢ်ရၢ် ပ. အံၤ အလီၢ် ပ ပ့ ထလဲပ့မတ့ၢ်ဆံးအံၤ ထဂီၤစဲငါရၢ်. အမိၢ် ထညၣ်ရဲၣ် ခရူၢ်မ့ၢ်ဆံးရၢ် လိၣ် အံၤ ဆဲးလိၣ်. လိၣ် ကလီၢ် လၢအိၣ်လိၣ် ငါစဲငါရၢ် ထုးမဘိၣ်ရဲၣ် လၢအိၣ်လိၣ်, အံၤန့ၣ် ထညၣ်က့ၢ်က့ၢ်လီၤ လိၣ်, အံၤ လိၣ် ကညၣ်ယါ င့ၢ်ဆါရူၢ်မးရၢ်. အံၤအလီၢ် လၢအိၣ်လိၣ် ထညၣ်လိၣ်, လၢအိၣ်လိၣ် ထညၣ်လိၣ် အရူၢ်င့ၢ်ရၢ်. အမ့ၢ် ထဂၢၢ်, အံၤ ထဂၢၢ်ဆ့ရဲၣ်တၢ်ဂူကလၢ်. င အိၣ် ငိၣ်, င အိၣ် ကလီၢ် ငိၣ် ဆံးယါငါ, အလီၢ် ထဂၢၢ်က့ၢ်က့ၢ်လီၤဆဲး ငိၣ်, အံၤ ဃၢ်လံ. င အိၣ် ငိၣ် မ့ၢ် ထဂၢၢ်က့ၢ်က့ၢ်လီၤ ငိၣ်, အံၤ အရူၢ် င့ၢ်ရၢ် အံၤ ငိၣ်. အမ့ၢ် ထသၣ်ဆဲး, ထသၣ်ဆဲးငါလီၤဆဲး ငိၣ်. အံၤ င ဟ င, င အိၣ် ငိၣ်, အံၤ ထုးမဘိၣ်ရဲၣ် ငိၣ် စဲငါစဲငါ. င ဟ င, င အိၣ် ငိၣ်, ငိၣ် ပနၢ် ထသၣ်က့ၢ်က့ၢ်လီၤဆဲး ဆဲးရၢ် ထသၣ်က့ၢ်က့ၢ်လီၤဆဲး ငိၣ် ပစဲ အံၤ ငိၣ် ထသၣ် ငိၣ်, အံၤ အလီၢ် ငိၣ် ပ့မ့ၢ်ဆဲး ထသၣ်ရဲၣ်ဆံးရၢ်. အမ့ၢ် ထလၢရဲၣ် ပ့ရူၢ်ရူၢ်မ့ၢ်ဆံးရၢ် ကိးလိာ်ရၢ်ရၢ် အံၤ ဆၢမ့ၢ် ukala no, ka o ko, i ka o ka no ko, a ko ngaire ngaine, pa ko ngaire ngaine, i ko cha ngai ngaire, thalang, thalang ke ke ne, ka o ko, thalang ko, i aru ko cha, ka o ko, thalang ko, ko ka no, kwe to a di ko lo ra ra, i aru nge ra no thalang a no muk so me မျိုးစုံမတုံးချီ ဝေါ် ကရရူ ယိာ် ကရရူ အီ ယိာ်နရ ဝေါ် ချီရ. အီ အရူရူ ကျမ်းမယ် ထလင်း ချီရ ရရူ တယ်နော် ဆမ်းတူချရ. အမုံလို့ထုံးချေ ထမြောင် အီ ချေ ငနောင် ပါရ လို့, အီ လို့ လ အို, လ ဟ အ လ, လ မ့ၢ် အို ကဲကဲနော် လ အို လို့ စ ငါ ထွေ မ ဘိ ရဲ လို့ စ လို့ ဘ့ၣ် ငါ စ ငါ ငါ ကဲ ရဲ ထမြောင် ကဲကဲနော် လို့ မ့ၢ် ထမြောင် ကဲကဲန့ၣ် လ အို လို့ ထမြောင် လို့, အ့ လို့ မ မုၢ် မ့ၢ် တဲ ရဲ လို့. အရုံး ငါ ရ ငါ လုံး ငါ နောင် ချေ ထလဲ ခြောက် ချေ ရဲ ခရူ ချီ န့ၣ် ခရူ တုံး န့ၣ် ထွေ ခရူ မြောင် လုံး ပိ ကျ ငါ န့ၣ် ကျ က ရ ရဲ ထွေ ယောဂီ ငါ ရ ဆရာ ရဲ မ ပါ လုံး အ လုံး တုံး င့ၢ် ကျဲ လို့ အံၤ အ လုံး ဆရူ ဆရာ ထလဲ ခြောက် ချေ ပါ လုံး ခရူ လို့ တုံး န့ၣ် ခရူ ချီ န့ၣ် ခရူ င့ၢ် န့ၣ် က ရ ရဲ ပါ လို့ မုံ လုံး တုံး ပါ ရ ငို တ ရ လုံး ယောဂီ ငါ ချေ ထလဲ ခြောက် ချေ ရဲ မြောင် စုံ ချီ ချ ပုမ် န ချ. အံၤ ငါ ရူ ရဲ င နောင် ဆမ်းတူ က လ န ကဵု လို့ န့ၣ် ပါ န ရဲ င နောင် အမံၤ ဂုံ ကျမ်း ရဲ တၢ် မို လို့ က လ.